Darymny futer. Pojszczodek nocy, dziepiero pizło 12, na prikolu śpiōm staro ze starym i hyrcōm, choby chcieli dwa kubiki drewna zerznōńć. Rr, rr, rr. A sam ôtwiyrajōm sie dźwiyrka ze kilszranku i wylazuje z niego srogo mysz. Dupno choby kormik, wylazuje tako zdziebko bamōntno, we jednyj gracy dzierży kranc wusztu, we drugij pakiet biksōw bieru, we rukzaku na plecyskach mo jeszcze nafolowane jakeś paksliki szmierkejzy, rola hauskejzy, ajnfachowo kejza we talarkach. Usiotano, zafucano, depto tak po lekuśku, opaternie, no i przodzi bez kuchyń, siyń i teroski bez izba, kaj nynajōm te starzyki. A sam ino rr, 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 choby we zajgwerku. Rr, rr, rr. A mysz depto dalszyj, aże dokwanckała sie do swojij dziury, do tyj dukli, kaj bez dziyń sie nynała. Jeszcze ino kukła do zadku i za chwilka zaziero, a sam blank przi jeji dziurze postawiono je szłapka, a driny na wobik kōnścineczek szpeku, taki, wiycie, choby sie fto pazurska połobrzinoł. Maluśko szpyrecka, pewnikym fest porobliwe te starzyki byli. A sam dalszyj, możno bali i barzi, rr, rr, rr. Ta mysz tak sie zniynogła ôbrōciōła do zadku, rr, rr, rr. Kurwa, jak dziecka, blank jak dziecka. Ojgyn z Pniokōw.